Nzema Today, mɔɔ ɛvolɛ ɔwɔ kɔ. Okay, yeka boka nwolɛ a, bɛmɛ a le media Nzema team mɔɔ bɛwula nwiɔ. Bɛtɔ zo nwiɔ mɔɔ bɛlɛkɛ a. First one, yemɔ a le Nzema GH Multimedia. Ya, Nzema Today. Today. Meda bɛ ase. Na melɛ plans kpalɛ memaa bɛ. Tɛ medame ngomekye. Ɔluakɛ yɛnea yɛ agenda mɔɔ ɔwɔ council meeting mɔɔ yɛbayɛ next week Thursday and Friday ne a, media and communication bɛwɔ agenda ne azo. Mekɛ bie ba a, yɛbavɛlɛ media ne amuala na yɛamaa bɛ proper training and guidelines. Mɔɔ fane reportage mɔɔ wɔ Jomoro anwo. Saa ɛdawɔ media, sonla biala mɔɔ ɛlɛka edwɛkɛ wɔ Jomoro anwo na wɔannea nu boɛ a, you will sign a bond of fair reportage. And I mean fair reportage. Saa wɔ reportage mɔɔ ɛlɛyɛ la, anzɛɛ report mɔɔ ɛlɛyɛ la, saa wɔannea ye boɛ a, the council can take you on. Because ɔyɛ a, ɛnɛ mekɛ mɔɔ yɛwɔ a, reportage, social media mɔɔ yɛra la ati, awie biala dwazo a, ɔkola tendɛ. Ɛdendɛlɛ mɔɔ yɛtendɛ la, social media ati, awie mɔɔ ɔnze kɛlɛ bɔbɔ la, ɔfa ye phone a, na ɔyɛ voice note a, ɔkola post ye anywhere on the social media. Na kakye nwu ye kɛ, saa ɛlɛ ndɛbalɛ, mɔɔ le akɔlɛ ndɛbalɛ, ɛfa gua senea akyɛnze nu na ɛkɔ nwiazo a, dedee kɛdi kɛ 5 minutes la, ɛnee ɔmuala ɛyɛ zɔhane, yewie. Na bɛka kɛ kɔ na kɔsesa ɔmuala edwɛkɛ ko a, ɛbavɛ. Edwɛkɛ kɛmɔ meka mewie la, tɛ medame ngomekye a meka memaa, meka memaa arelemgbunli mɔɔ bɛwɔ ɛke la amuala. Saa bɛte edwɛkɛ bie mɔɔ fane awie anwo a, kɔ back, check with the person ansa na wɔa-report. Na ɔmɔ ɛse, mɔɔ mede la, yemɔ ne a le. Meka ha, megua nwo, anwo zɔhane. Na mewie a, se kɛ mehɔ na mayɛ zɔhane, mekpakye le. Ɛnrɛnyia ɛdeɛ o. Ɛnrɛnyia ɛdeɛ o. Awie deɛ ɛleka deɛ la, ɔse yɛmaa kɔ social media azo. Na noko mɔɔ, edwɛkɛ mɔɔ ɔlɛka la, yemɔ ɔgyi social media azo a, ɛnee ɔlɛka. Ɛnee maa afudule mɔɔ afua adule la, yemɔ a le bɔne. Bɛnlea ye boɛ. Social media, ɔle tool mɔɔ yɛkola yɛ use. Meka nzɔhane yeka, yɛambɔ ɔ bo ndɛ. Ɛkɔ traditional council dɔɔnwo ne ala, bɛde bɛ nganeɛ. Chiefs are forming partnership. Ɛnee bɛnwu la, belemgbunli ɛhye wɔ kpalɛ yeka, belemgbunli ɛhye wɔ kpalɛ yeka, belemgbunli ɛhye wɔ kpalɛ yeka. Ɔmuala social media azo a yɛnwu ye a. And people are building what we call social capital. Social capital. Ɛnɛ ye a, awie biala mɔɔ ɔde wɔ ngane. Ɛnɛ ye a, menli boa wɔ. Yemɔti a bɛdabɛ mɔɔ bɛwɔ social media la, yɛhyia bɛ. Na meka bie a, ɔnrɛhyɛ, bɛdabɛ mɔɔ bɛ report wɔ Jomoro ɛke in particular, ɔ nee Nzema ɛke amuala, mebavɛlɛ bɛ muala bɛara suanu ɛke. Ɛke suanu ɛke ye duma a le Jomoro Ako. Bie mɔ fɛlɛ ye, ɛnɛ mede kɛ abusua kpanyinli Nzulezo ɔse ɛkile Ɛkpokpole nu. Ɔnle Ɛkpokpole. Ɔle Jomoro Ako. Jomoro amuala bɛko ne yemɔ ye. But edwɛkɛ biala mɔɔ ɛlɛka ye wɔ ɛleka bie na ɔfane yɛ duma bɛvinde nwolɛ la, biza. Ɔnrɛhyɛ yɛbaye awie mɔɔ gyi ɛkɛ mɔɔ le Jomoro ye PRO. Ɛfɛlɛ ye a, ɔze nwolɛ bie a ɔbaha yeahile. Ɔtɛkyɛle mede kɛ bie se mining, se bɛlɛyɛ responsible mining bie. Bɛva me nvoninli bɛdo zolɛ, nwenwenwe. Mame medwenle kɛ bieko bɛbaha bɛdabɛ bɛagua. Yɛka ne saa, me deɛ ɔdaye noko yeva, kɛ bɛfɛlɛ ye, camera, yewɔ gyinakɛ, akee ɔlɛpɛ kpalɛ. Na baso kpalɛ. Mesɛlɛ bɛ, saa medame mɔɔ mede ɛke la, meyɛ debie na meyɛ ɛtane zo a, bɛha. It's a fair reportage because meyɛle. And I won't shield any of my chiefs. So yɛ debie ɛtane a, mɔɔ hyɛ, mɔɔ ba mɔɔ bie a. Yemɔti dahuu meka ye wɔ ɛke kɛ, bɛmaa yɛbɔ ɛbɛla kpalɛ. Nyilalɛ mɔɔ, susuanka ɛleka wɔ ye a, susuanka ɛleka wɔ ye a, ɛkɔ kɔle ɛkɛ ne la. Adwenle ne bɔbɔ mɔɔ ɛnyianle kɛ mekɔ Awulae anwo ɛkɛ mealie nyilalɛ la, ɛnee nana mɔ bɛdua ɛ nwo agyakɛ daba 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 daba. Meka nana mɔ a, bɛdabɛ mɔɔ bɛhonle bɛliele Jomoro ne bɛziele aze la. Bɛmɛ a bɛgua ɛke, bɛgua sua nu ɛke ala. But ɛdawɔ biala, wɔmɔ ɛnyia zɛhae adwenle la, ɛnee wɔmɔ ɛtɛdwenle nwo bɔbɔ kɛ ɛlɛba ɛke na wɔarayɛ Alegbunzɛhae wɔ ɛke. Noko ɛnee bɛmɛ mɔɔ bɛgua ɛke la, bɛdwenle nwo kɛ bɛbamaa wɔ time, mekɛ mɔɔ Alegbunzɛhae bɛgua ɛke a. Yemɔti, bɛlɛtu agyakɛ biala wɔ awie ɛleka anwo a, bɛnlea ye boɛ. Ɛke, ɛmmabɔ adalɛ, anzɛɛ ɛyɛ debie kɛ ɛgua awie anwo evinli. Ɔbadoa wɔ. Yɛayɛ yila wɔ noko a, debie biala ɛnle ɛkɛ ne mɔɔ ɔkola sɛkye wɔ. Bɛdabɛ mɔɔ bɛgua abulokyi na bɛlɛka edwɛkɛ mɔɔ ɔnle nu a, bɛtɛkyɛkele bɔbɔ, bɛtɛyɛ hwee. Bɛnlea ye boɛ. Yeanga wɔ wɔ Ghana ɛke a, ɔbaha wɔ abulokyi. Yeanga debie a ne a, ɛbɛla mɔɔ ɛlɛbɔ wɔ abulokyi la, ɔka wɔ. Bɛnlea ye boɛ. Check with us. Verify before you report. And always report the truth, nothing but the truth. Yɛda bɛ ase. Na mekɛ ne dwu na yɛto yɛ sa noko yɛfɛlɛ bɛ a, bɛrɛla. Yɛda bɛ ase.